ओ थारी की तो रे, म्हारी लसन इनके बेच के और पैसा यहाँ गिन रहो तू? अरे बाप रे। अरे अरुण, हाँ? इनी लसन होण के इनी पाल पे जमा ले यार, काटवा में दिक्कत नहीं आएगी। क्यों भैया? हाँ। अपनी इतनी बार कम फूली यार। अरे कम फूली तो कई होगो, थारे मालम है भाव कितो है? कम फूली वहां की जगह। हाँ, हाँ। जमा ले इनका सुनमान। अरे अरुण, ये लसन मत बखेरे नी ना यार, थारे मालम है एक एक लसन 50-50 रुपया की है। क्यों भैया, अपन ये लसन काल बेचांगा? पहला काट तो ले। हाव, हाव। का तो बेचांगा कई के, काटवा का बाद, बोरी में भरने का बाद बिचेगी या मंडी में। हाव, हाव। ये जमा दे। हाँ, जमा दे। अरे जितेंद्र दा, लसन तो एक नंबर फूली यार, म्हारी में कणा कई होगो अबार यार, फूली नी नठुम। क्यों जितेंद्र दा, अबार तो तमने गांव पेला लसन उखाड़ ली यार। अरे दादा, गांव पेला उखाड़ा नी तो कई करा, थारे मालम भी है लसन को कई भाव है। इनी लसन के बेच के हमने परके ट्रैक्टर लियो थो नी, ओकी किस्त भर दांगा यार। अच्छा जितेंद्र दा, वाह यार, मतलब तमने भाव का चक्कर में कच्ची लसन उखाड़ ली। अरे इतो भी लालच मत करो यार। अरे ऐसी बात नी है यार, लसन तो सारी पक चली, पर क्यों, तूने क्यों नी उखाड़ी यार? अरे जितेंद्र दा, मैंने जैसे नी उखाड़ी, तमने में कितनी मेहनत करी, एके उखाड़ी, अब एके काटोगा, कट्टी में भरोगा, फिर मंडी ले जाओगा, बेच के आओगा। मैंने तो यहीं ग्राहक बुला लिया, उगी उगा के ले जाएगा वही। अरे कई बात कर रहे हो यार, तू भी झूठ बोले यार, उगी उगई लसन कुण ले जाएगा यहाँ से खेत में से? अरे जितेंद्र दा, असे कसे नी लेके जाएगा यार, मैंने ग्राहक बुलवाया है और तमारी लसन से ज्यादा पैसे देके जाएगा म्हारी लसन का, क्योंकि म्हारी गीली है। अरे दादा, तू मत झूठ बोले यार, क्यों हमारो मगज पचा है यार, तू थारो काम कर, हमारे हमारो काम करवन दे यार। अरे हाँ हाँ, देख लीजो, आज ही मैं लसन बेचू और काल म्हारा घर का सामने बुलेट खड़ी होएगी। अरे हाँ, जा जा यार। हाँ हाँ, देख लीजो। अच्छा। अरे अरुण, भूख लगे यार, अब अपन घर चल के रोटी खाइया यार, फिर आके ने काटांगा यार एके। हाँ चलो भैया। चल। लो जितेंद्र दा, कई लगे कई के मैं फेंक रियो है। अरे म्हारी लसन भी कई उनसे कम नी फूली है, म्हारी लसन भी बहुत फूली है। आज तो बहुत पैसा में बिचेगी म्हारी लसन। यार ये ग्राहक होण आया क्यों नी अभी तक यार? फोन लगाऊं। हेलो, अरे भाई साहब, कद तक आओगा यार? मैं यहाँ खेत पे ही थो। अरे बस आ रहे, रास्ता में ही है हम। अच्छा अच्छा, रास्ता में है, ठीक ठीक, जल्दी आ जाओ, है नी, मैं खेत पे ही है। हाँ, आ जा, आ जा। हाव हाव। रोज कैसा लगा रहे, मैं तो लसन उगी अभी। क्यों भैया, कहाँ है तमारा लसन को खेत? अरे भैया, यो कई यो ही है लसन को खेत हमारो। अरे तो भैया, इमें तो लसन उगी, उखड़ी कहाँ है? अरे तो यही तो लेके जाओगा तम उगी उगा की। अरे दादा, उगी लसन कौन ले है यार? अरे भैया, अभी तो हमारा सुजालपुर वाला बेई ने बेची, खेत की खेत में बेच दी 30,000 का भाव में। अरे कई बात कर रहे हैं यार। हाँ, नी तो कई। लाओ बताओ, तमारी लसन कसी है? अरे या देखो, एक नंबर लसन है या। या देखो, चांदी चांदी है बिल्कुल। अच्छा। हाँ। तो कुंटल का हिसाब से तमारी कसे कई लांगा, कसे तोलांगा, में डांट लग्या। कितनी सरी है तमारी? हमारी पूरी 20 सरी है, यहाँ से लेकर वहां तक। अच्छा, 20 सरी है। हाँ। और वो भी है नी, 300-300 फीट की है। 300 फीट की? हाँ। यानी कि मान के चलो, तो तमारी एक सरी का हम 5,000 रुपया दांगा। बस 5,000 ही? तो और कई? यार भैया, इना हिसाब से तो म्हारे घाटो जाए यार, सरी भी देखो कितनी लंबी है। अच्छा, ज्यादा ही लंबी है कई? देखो नी, वहां तक है वा, वा मेर दिख री तमारे, वी मक्का गोड़ वहां तक। यार, पण तमारी के लसन तो फूली ही नी है, नन्ना ने अंटी गई रह गई। अरे, ये तो कई कई की है यार, ऐसी सीधी सीधी है, बाकी तो अच्छी फूली ऐसी है पूरी। अच्छा। हाँ, तम उखाड़ के देख लीजो भले। अच्छा। या उखाड़ो, हाँ, या, ये देखो, कितनी फूली है। हाँ यार, फूली तो सरी। तो असो करो, हाँ। एक सरी का 10,000 दे दांगा। 10,000? हाँ। यार, थोड़ाक और बढ़ाओ यार। और ज्यादा? हाँ। चलो, तम बताओ, कई भाव दोगा? अरे, मैं कई बताऊँ, तम तो भाव बताओ, थोड़ा और बढ़ाओ यार। अरे यार, और कितो भाव बढ़ाओ, आधी तो फूली ना, आधी बिन फूली तमारी लसन यार। अरे देखो, तम ऐसी बात मत करो यार, सगली लसन फूली है, कई कई की नी फूली है खाली। चलो, तम ही बताओ कितना रुपया? अरे, मैं कई बताऊँ, तम बताओ यार, थोड़ा बढ़ाओ तो सरी। कई बढ़ाऊँ यार, चलो, 15,000 रुपया की एक सरी। अरे नी यार, 15,000 तो बहुत कम है यार, म्हारा बेई ने तो 30,000 की बेची। अरे यार, बेई की होड़ क्यों करो यार, उनकी असी लसन भी होगी बड़ी बड़ी। अरे मैं देख के आयो, उनकी भी असी लसन थी। अरे यार, तम मत करो यार। देखो, अगर तमे 15,000 में लेनी है तो मैं नी दूंगा, अगर 30,000 को भाव लगा रिया तो आज ही उखाड़ के ले जाओ, अब भी हाल। कई के यार ऐसे? कई कई यार, लसन तो माई नन्ना नहीं की। अरे कानन नानी है यार, ये देखो नी कितनी अच्छी धरी यार, उखाड़ के, ये देख लो। और देख लो। जो भी उखाड़ रहा था मैं, अच्छी अच्छी ईट री। और गीली भी है। अरे गीली कई यार, वो तो सूख जाएगी। अब तो अभी हमें हमारी मेहनत लगेगी, कटवाएंगा, पिटवाएंगा, छटवाएंगा, गंज काम रहेगा यार में भी। अच्छा। हाँ तो फिर असो करो, 30,000 रुपए सरी का मारे पैसे दे दो और अब भी हाल ही उखाड़ के ले जाओ भले। अरे नहीं यार, बहुत महंगी पड़ जाएगी फिर तो अपने वहाँ। हाँ यार, या तो महंगी पड़ जाएगी 30,000 में तो। अने क्यों, ये बगल में लसन उखड़ी पड़ी, या के की है? वा उखड़ी पड़ी जा लसन? हाँ। यार, या लसन तो जितेंदा की है, पर एक काम करूँ, म्हारी लसन कह दूँ, अने इनको भाव तो पूछूँ, देखो, कई लगा ले, केगा तो कह दूँ, मैं आधी उखाड़ी ना, आधी नी उखाड़ी हमने। अच्छा, वो खेत? अरे भैया जी, वो भी अपनो ही खेत है। वा तो कई अपन ने वा उखड़ा थी उनकी, और ये इनकी नहीं उखड़ाई थी। तमे अगर वहाँ की जमे तो वा देख लो। हाँ, चलो, वहाँ देख लो। चलो। आ जाओ। अच्छा, यो खेत भी तमारो ही है? हाँ। ये की लसन तो अच्छी फूली है। हाँ यार, एकी ज्यादा फूली। अरे, इमे हमने खाद ज्यादा दी थो और पानी ज्यादा हेड़े थो, जैसे कि अच्छी फूली है। अन ओकी? ओके हमने खाद पानी कम दियो थो, वाकई अभी लीली धरी, ओके बोई भी हमने लेट। अच्छा। अबे, लसन अच्छी है, या भी ने, वा भी अच्छी है। नी नी, लसन अच्छी है, तो असो करो कई। हाँ। एका 20,000 रुपया सरी का हिसाब से देना, या भी नहीं है कटी तो। 20,000 रुपया सरी का हिसाब से? हाँ। देख लो यार, एक हमने उखाड़ दिए। हाँ यार, या बढ़िया लग रही लसन। हाँ, लसन तो बढ़िया है। अरे, एक सरी का 20,000 रुपया मिल रहा है और वा भी दूसरा की लसन का। अपनी कहाँ या लसन है, दे दूं मैं तो। हाँ, तो एक काम करो, ले जाओ, 20 में ले जाओ। ले जाए? हाँ, पैसा दे जाओ पर मारे अभी। अरे हाँ, पैसा तो हम अभी देंगा। हाँ, अन भर के ले जा जो। हाँ, हाँ। ले, फोन लगा दे तो उनका, मैं पैसा गिन दूं इनका। लगाओ। वो ले आएगा पिकअप अपनी। हाँ, तो अभी भर ले जाओ ना, मारे पैसे दे दो यार, पैसा की, अरे हाँ, जरूरत है। फोन तो लगा। हाँ। हेलो, अरे अपनी पिकअप लेके यहाँ के गए रमेश दा कुआ के बगल में, यहाँ लसन भरेंगा अपन। हाँ, मैं लोकेशन पहुँचा रहा हूँ, मोबाइल पे देख लीजिए। हाँ, आ रहे हो पिकअप लेके वो। कई कद तक आ रहे हो? वो आ रहे पिकअप लेके। अच्छा, तो कितनी सारी भैया तमारे, तमारे पैसा करता यार? ये सारी? हाँ। ये 10 सारी है पूरी। 10 सारी है? हाँ। अच्छा। तो 10 सारी का हिसाब से तमारा बन रहा 2 लाख रुपया। हाँ। है ने? हाँ। तो दे दो तम फटाफट 2 लाख मारे। ये पूरा 1 लाख रुपया है। और तम फोनपे चलाता होगा ने? हाँ, हाँ, चलाओ ने। तो तमारा मोबाइल नंबर बता दो, 1 लाख तमारा खाता में कर दांगा। हाँ, हाँ। बोलो। 89 हाँ। 00 हाँ। हाँ। 26। हाँ। 5। ठीक है। ये देखो गया। हाँ, हाँ, लाओ, ये और दो तुम्हारे। हाँ। ये पूरा 1 लाख है ना? अरे गिन लो यार। अरे कई नहीं होएगा भैया, भरोसे मारे। अरे तो गिन लो, गिन लो यार। ठीक है, भर ले जाए हम। हाँ, तम ले जाओ, भले अब भी ले जाओ ने। हाँ, हाँ, बस ले जाए हम। हाँ, जाओ। ठीक है। क्यों भैया, कई कर रहे लसन का खेत में, कई लसन खरीदबा आया कई? अरे हाँ भैया। हाँ, तो बताओ, कई कुंटल का हिसाब से ले जाओगा? इन साल भाव बहुत तेज है लसन को। कई, कई कुंटल का भाव से ले जाएंगा? अरे दादा, ये लसन तो बिच गई 20,000 रुपया सरी का हिसाब से। बिच गई? तो लाओ दो पैसा। कई दो पैसा? अरे दादा, दे तो दिया जेकी लसन ओके पैसा। अबे भरना तो यार, हमारे क्यों खोटी कर रिया? अरे दादा, के दारू पी का लसन खरीदबा आया के तम? कहाँ दिया अभी पैसा तमने? अरे दादा, अभी तो दिया जेकी लसन ओके 2 लाख रुपया हमने गिन के हमारा हाथ से, 1 लाख तो ओका खाता में करे ने, 1 लाख ओका हाथ में दिया। जेकी लसण थी ओके दे दिया। अरे दादा, वो म्हारो खेत है और म्हारी लसण है, केके दे दिया तमने पैसा? अरे भैया, ये जो बगल में लसण को खेत हैगो नी, उन्हें दादा को यो लसण को खेत हैगो, हमने ओके पैसा दिया, वो लसण खरीद ली। अरे बाप रे, म्हारे तो असो लगे ना अजय ने कांड करियो। क्यों भैया, कितनी देर हुई तमारे पैसा दिए? अरे भैया, अभी दिया ओके पैसा, चलो पूछवा दो तुम्हारे। हाँ, चलो, चलो, चलो। आज तो मैंने गजब को ई कांड करियो यार, जितेंदा की लसण ई बेच दी। गांव में कांड करना में तो म्हारो नाम चले, पर मैंने वहां की जल्दी-जल्दी में पैसा नहीं गिना था यार। यहाँ शांति से बैठ के नी पैसा गिन लूं, कई मालूम 1 लाख है कि भी नहीं है पूरा। अच्छा। ओ थारी की तो रे, म्हारी लसण इनके बेच के और पैसा यहाँ गिन रियो तू? अरे बाप रे। अरे नहीं बेचूंगा कोई भी मैं लसण, मत मारो। ए, ले गया, ले गया, ले गया।